Afera hazardowŏ. Wiycie, ôd parōw miesiyncy wszyjske sam u nŏs we Polsce żyjōm tōm aferōm hazardowōm. Tym, wiycie, eźli Grzych uglingnōł do Krzycha, a Zbycho trefiōł sie ze Miro kajsik na kierchowie, abo przyszoł oberpolicmajster Kamiyński do premiera i pedzioł mu co, a ôn ônymu, a tyn ôn jeszcze inkszymu ônymu. No, możno decko wyolbrzymiōm, możno decko wyolbrzymiōm, że tōm cołkōm Polskōm, bo tak po prŏwdzie to interesuje to ino tych wszyjskich, Pōnbōczku, ôdpuść mi tyn grzych, politykerōw ôd prawyj do lewyj zajty, tych wszyjskich Wassermanōw, Arłukowiczōw, Kempōw i kogo tam jeszcze na tyj Wiyjskij we Warszawie. Po lekuśku już i luft ślatuje z tego balōnga, bo ta cołko afera glikszpilowŏ pierōnym downo tymu diosi już wziyni. A mie sie sam przi tyj przileżytości spōmniała srogachno afera, richtig srogachno afera, ftoro sie ôpisoł warszawiok Stefan Wiechecki, Wiech, kajsik jeszcze we 60. latach. I możno jŏ to terŏzki poôsprawiōm sam po mojymu. Wiycie, napoczło ci sie to wszyjsko ôd tego, że dlŏ podźwigniyncio ôzobistyj stopy życiowyj jŏ i sztyrech mojich kamratōw uzdalichmy se wygrać w totolotka 2 miliōny złociokōw. No, niych ôstanie miliōn chociŏż. Lajstli my sie za piōntka jedyn kupōn uniwersalny, tōnkaczka tinty i szykownisto halbecka. Fejderhalter prziniōs ôd synka Bercik ôd Majzliny. Pokwanckalichmy sie wrŏz na Mariańsko do jednego starego familoka, kaj szło wszyjsko ze rułōm zbajstlować, bo i chałupa na poła prōżno, a i ludzi we siyni niy było za tela. Ôbalili my ta halbecka pod, wiycie, lista lokatorōw i dowej typować zigerōw na niydziela. Bo musza dopedzieć, co nojprzōdzi we tym totolotku trza było skryślić sześć cyferkōw ôd 1 do 49, do kerych byli przikuplowane zorty szportu, a losowanie było ino we niydziela. Ale jeszcze nojsōmprzōd, skuli tego, iże my do kupy piyrszy rŏz mieli grać, Tadzik ôd Ulmanki rzyknōł do mie: „Ojgyn, a przeczytej no tyn regulamin, bo jŏ brelōw niy mōm, przeca my sōm jeszcze fricami we tym szportowym totku i trza sie jakoś narychtować”. No to czytōm: „Na jednym kupōnie możno wypołnić ôd jedyn do piyńciu wariantōw rozwiōnzaniŏ”. Na to wlazuje sie Antek Pikulik: „Ojgyn, Ojgyn, a czamu piyńciu wariotōw?” „No bo przeca nŏs je piyńciu i możymy to wszysko na jednym kupōnie wrŏz napisać. A wariotōw je beztōż, iże ino wariot może we tego totka wygrać”. A poczynōm sie chichać, bo mi sie spōmniała powiarka, ktoro fungowała już sam pora lot, iże rōwne mŏ szanse wariot i idiotka pod jednym warōnkiym, iże grajōm w totolotka. „Niy szteruj, Antek, Ojgyna”, pedzioł Pelcyn Jork, „a ty, Ojgyn, szkryflej wartko dalszyj”. No to sztypujã. Rzut młotym, 13. „Co żeś ty, ze klizbałmu sie urwoł? To przeca pechowy numer”, wrzeszczy Judu Klein. „Trzynŏstka musowo przegro”. „Jaki tam tyn pechowy numer? Szczynsny, fartowny”, godōm jŏ. „Trzynŏstka na zicher przesro”, wadzi sie zaś Judu Klein. „Wygro, na isto wygro”, wrzesknōł Antek Pikulik i łyknōł ci bez tyn trzos srogachno masara. Załknōł sie, forsknōł, aże mu ôna nazŏd wyfurgła i utōnkała ci sie we tincie. Fukła ci nōm ôna na kupōn i napoczła ci po nim szpacerować. „Jezderkusie, tyn kupōn diosi wziyni, cōżeś terŏzki zrobiōł, chopie, niy wygrōmy już tych milionōw”. Ale kukōmy, filujymy na ta masara i cōż tyż to uwidzieli? Ano ôna ci namalowała krziżyk na tyj trzynŏstce. „Widzisz, ta fliga skŏzała, iże mŏ być trzynŏstka”, godōm jŏ. „Co żeś ty, ipta, masara sie znŏ na totolotku?”, pytŏ sie Pelcyn Jork. „A ty sie tak ginał znŏsz, ja? Znŏsz, ja?”, rzōndzi Antek Pikulik. „Przeca żodyn znŏ sie niy znŏ. Na tego totolotka niy ma mōndrego. Tu trza sie spuścić na darzyni, na szczasne dnioszki. Niych już ta masara do ôstatka kryklo. A poczli my jōm tōnkać we tyj tyncie i puszczać na tyn kupon. We 5 minutek mieliśmy już wytypowane wszyjske gry i skuplowane numery. Upajtało sie tyn trzeci ôdcinek porzōndnie, dwa wziōn ze sia Tadzik, coby je posłać do tyj totolotkowyj kolektury. We pyndziałek z rańca wparzōł do mie Jork i ôd proga wrzeszczy: „Ojgyn! Ojgyn! Idymy wartko po piōndze! Ta masara wygrała wszyjske numery bez ôchyby”, i pokazuje mi Trybuna Robotniczo i nasz ôdcinek. Richtig, wszyjsko sztymowało jak przinoleży. Ôblyk żech sie wartko i we te pyndy tyrōmy na banka, jadymy do Katowic, deptōmy do direkcyje Totolotka. Tam pokazujymy nasz ôdcinek jednymu istnymu we ôkiynku, ôbejrzoł, ale godo, iże ôn niy je do porzōndku wypołniōny. Regulamin gynał tuplikuje, iże majōm być krzyżyki, a sam ci sōm jakeś kōłeczka, gwiōzdki, winkelki, rōżki. Cōż tyż, panoczku, bydzie naszŏ masara malōnkować? Grōnt, co je cołke sześć trefionych cyferkōw. No, ôbejrzymy, co tyż to sie do zrobić, godo tyn istny. Jeszcze no i przodzi musimy ôdnojś przisłane nōm ôd wos te dwa ôdcinki, znaczy sie A i B, coby je puścić na sztrich i porównać. I tu sie napoczło dioseckie tańcowaniy. Dwa tydnie zuchtali, sznupali i nic niy znodli. No to zrobiyli ci my im tam do kupy niymożebny rojsprōng, rumel i sto diosiōw haja, sprzezywali my ich ôd pierōnowych szwindlerzy i ciacherōw, ku tymu nawciepowali my im jeszcze ôd szprymokōw, hachmyntōw, ale tyn ci kupōn niy znod sie i tela. Tak po prowdzie to sie znod sie, ale we kabzi szaketa u Tadzika, kery blank przepōmnioł go zasmyczyć do tyj kolektury. No to już zaś podeptali my do tyj ich direkcyje, pokazujymy wszyjske trzi ôdcinki, godōmy: No, panoczku, terŏz je już wszyjsko do porzōndku i prosimy gibko ô te miliōny, ô te nasze piōndze. No i co rzekniecie terŏzki, moje roztomiłe ludzie? Dali nōm psińco, ucho ôd harynka, jak godajōm warszawioki. Niy ma żŏdnego dowodu, że ta wasza mucha wygrała, godajōm te istne. Nic niy szkodzi, przikludzymy sam dwōch świadkōw, ôdzywōm sie jŏ, wszyjske to widzieli, i Pelcynior, i Antek Pikulik, i Tadzik, Judu Klein tyż może sam zarŏzki to poświadczyć, bo ôn ôd dzieciństwa bōł kapistrant. Ôd tego czasu niy mogã przestańć cyganić, jynkoł sie. Rzeknij, Judu, fto tak na isto wygroł? Naszŏ masara, naszŏ fliga wygrała, pedzioł Judu Klein jak ze nutōw. Kej by cyganiōł, to by go zarŏzki sztopło na tym. Szkoda gŏdki. Nic to niy dało, nic. Niy wybulili nōm ani złocioka. I co? I je, znaczy sie, była afyra, była. I to blank niy takŏ glikszpilowŏ afyra ô kant dupy ôszczać, jak u tych naszych Grzechōw, Krzychōw, Mirōw, przepytowanych bez roztōmajtych inkszych ôszkliwcōw, tam we tym cyrkusie na Wiejskij we Warszawie. Prŏwda? Była afera, była afera. Spōminoł stare lata Ojgyn z Pniokōw.